Ciao. Ciao. Stop! Qua, di qua! Sì. Occhio che ha smosso il pietrone qua, lui. Eccolo lì un pezzo. No, c'è un rampichino, eh. Ma forse giusto si fanno, eh. Faccio una fatica a pezzo però. Occhio alla testa! Vai veloce, Cosimo, qua! Occhio! Occhio ai gatti! Occhio ai gatti!